কপিলাই বনার চকিয়াহান আছে। উহানার মাঝে বয়া বয়া কিতা খাল করিরি কিগো জানে। নিয়াম কথাও না গুজুরিরি। কত্তহান আঙকরলে আখান দুখান জবাব দেরি। ইচে, আখলুয়ে বয়া কিতা করুরিতা? কপিলার জালকে আইয়া আঙকরানিয়েতে, তেই কিত্তাও না হুঙ্করিয়া জালকর গদে রেং রেং চেয়াই থাইলি। গারিগো কিসাদে অসেতা? না, গারিগো জুত নেই। হা, কিতা অসেথাং? গারিগো নুয়ারুরিতা? না হে, মোরতা কিত্তাও নুঙি না লাগের, কিগই জানে কিয়া। উহান হুনানিয়েতে জালক রেণুকাই কপিলারে কোল করিয়া ধরিয়া ইয়া মাতিরিয়াতা, ইচেরে মোর গরে কতদিন নিয়া থইঙ্গা? কপিলাই পিছেদেতে জালকরাং থানাত থক করে ধরে বেলিয়া মুকসি মুকসি দিয়া চেয়াই থাইলি। আজি মি কপিলার ইয়ারিহান দিয়া হুনুইতৌ। ইয়ারিহানর নাঙহান ইলতাই জিলক আগর বানাহান। এই, উপেত্ত লামে, লামে। উফ, সৌগই কতি হিন করেরতা। এরে হুরকাং এগো হাবিত্ত নিয়াম হিন করেরগো। কপিলারতা এসাদে চারিগো জিপুত। হুরকাং ওখানে চঞ্চল, এগো হিন করের বুলিয়া গালি দিতা। সৌতা যেবাকা হুরকাং আসিলা, ঔবাকা বাপক ডাঙর ব্যবসায়ীগো। বাপকে সৌতারে আহিগর মনি উসাদে করিয়া বানা পারতা। সৌতারে কোনো অভাব নাক বুলিয়া বাপকে গই হাবিতা খানা পিনা আনিয়া খোয়ার হা। বছরহান অইলে হে কুরাং কুরাং বুলাত নিয়াও যারগা। এসাদে করিয়া কপিলাগো হারৌ হারৌ ইয়া সংসারহান করিয়া আছে পেইত খাংদাক করে বাপকর ব্যবসাহান হবানানি অকরলো। ব্যবসাহান হবানাইল বুলতে নুয়ারাইয়া অকালে বাপকেও দৌয়া গেলগাতা হে। কপিলাগো সৌতারেলো পানিত বাহিলি পারা। বিবুলাগো অইলি তেই, কিহান করতই, কিহান না করতই। সৌগি হুরকাং হইতেত্ত নিয়াম্পা দায়িত্বলো বারো ডাঙরনি অকরলা। টিউশন করে করে লেরিক তামকরতারা, টিউশন করে করে সংসারর খরচও তানু চালিতারা। উসাদে ডাঙর ইয়াতে বারো তানু এতা বাক্কা বাগা টালা মুরগত দেসিলা উতাই হবা হবা সাপ্তি লইয়া টাঙানি পারানি অকরলা। এপাকা চারাহান খেলে হাংকা চারাহান কিতা খিতাঙাইতা বুলিয়া খাল করলা উতাই বাক্কা তানু সংসার এহান, মিমাঙর সংসারহান হংকরানি পারলা। কপিলার অভাবহান বারো নেই অইল। মালকগরে হবা হবা ফুতি ফালি লইয়া আনিয়া পিদাইতারা। হুনা রূপা লইয়া হাজাইতারা। হুয়াত হুয়াত তা আনিয়া তেইরে খাওয়াইতারা। এসাদে করিয়া মালকগরে যত্ন করতারা। কাদাবারার মানুয়ে তাই তানুরে দেহিয়াতে সল করতারাতা উপায় নেই সৌগিরে দেহিয়া। এসাদেই আসি উহানাত খাংদাক করে কুরাংত বৌবরন আহান আহিয়া তানুর গরর শান্তি আহান ফরদুয়া নিয়া গেলগা। আকদিন লাগিয়া পড়লে, তোর কানায় আমি এতাই হিন পেইলাংতা। তোর হান্না পানি আমি এতা তো হিন পেয়া ডাঙর ইলাংতা। বাবাগো খানি বেহিসাবিগো বুলে হার পেলে মাহিতে পয়সা উতা জমানি নুয়ারেসিলে। লুকেয়া করিয়া পয়সা উতা জমেইলেইসতে আমি হিন না পেইলাংইস নাই। এসাদে করিয়া মালকগরে গালিতারাতা। কিত্তাহান কাম হবা করে করে নুয়ারুরি। আমি নেইলাংইসতে হার পেলিস, পথে পড়িয়া থাইলিস, ভিক্ষা মাগিয়া খেইলিস। হুইম্মা, এসাদে করে করে যে পানিহানাত খেলিয়া তানু ডাঙর অসি, ঔ পানিহানরে ফুটাহান দুহান পানি দানার হিসাব দেহুয়ানি অকরলা সৌ এতাই। সময় নেই, গময় নেই, যেবাকাউ হেবাকাউ কৌলির করতাল রহানি অকল্লা তানুর গরুগত। কাদাবারার মানু থাইতে কিতা করতা? গা টিংদে টিংদে যেইতারা কাদাত্ত। কিহান করতা তানু? মালকগো কথা গুজুরানি বন্ধ পড়লিগা। কিতা গুজুরতো সৈয়দার লগে? ইম্পানি অপড়লিগা সুক্তি। আকদিন জালক রেণুকায় আয়া তেরে নিয়া গেলিগা, কতদিন তের গরে, তের লগে থায়া হাউকা বুলিয়া। উপিত গিয়াও তেগই কথা নিয়াম নৌ গুজুরিরি। রেং রেং এগোদে চেরি, উরে চেরি, হাপিরে মে চেয়া থাইরি। মুকসি মুকসি উদিরি। এসাদে করিয়া উপি মাঝে কতদিন আসে উপি রেণুকায় মাতিরিতা, ইচে, মোর ডাঙর ইচে ও চোপড়ে গাড়ি ও নুয়ারিরি হে। হাসপাতালে আসে হুনি, জিকানে তে মে গিয়া চেয়া আহিকগা বুলিয়া তেরে লকিলিগা হাসপাতালে। হাসপাতালে গিয়া দেখতারাগাতা, নুয়ারা উগো এত সলসে, এমনেই সলসে, লড়ানি চড়ানি পেয়া হিন পেরি। জিলক আগো আসে তের লগে, তেরে চানার কা বুলিয়া। জিলক উগই এমন যত্ন করিরি, বারে বারে মাঙইরি, মাঙনিতা ঙক্ষি করে দেনা, হাগিস পিদা দেনা। উতা করতে তে, উহুহু, উহুহু, ও ইমা, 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 এসাদে করে মালক উগই সকইলে পেয়া তুহিরি। উপি মাঝে লাই লাই জিলক উগই, ও বাবা, ও বাবা, লমইল, লমইল, এরে লমইল, লমইল বুলে বুলে, মাঠিয়া মাঠিয়া, জিলক উগই এতা কাম করে দিরিতা। লমইতেগা, পিঠি উহানার মাঝে এসাদে মাঠিয়া, বানা বুচ্চা থাপর আন্দু আন্দু দিয়া দিরি। খানি থায়া বারো, খানি উঠতেই ইমা, বইতে বুলিয়া বহুয়েরি। বারো গুঞ্জুয়া দিরি, বারো বারা কাতিরা করে দিরি। বহুয়ে মেথং উহানাত দরিয়া চুমাহানৌ দিরি হে, যেমন তে যেমন মালকগো, মালক উগো যেমন তের কাং সৌগো পারা করিয়া যতন এহান করিরি। উহান দেহিয়াতে কপিলাই বারো জালক উগই ঙাক অয়া তেরে চেয়া আসি। কপিলা গই জীবনে এসাদে জিপুতে মালকরে বানা পানি না দেহেসে তে। তেগই নুংপাং অয়া চেয়া থাইলি। মালক উগর তা 80 বছর বয়স অসে। বারে বারে মাঙইরি। বুড়া মালক উগর মাঙনি সেংকরানি। মালক উগরে কিসাদে করলে নুঙেই পেব, উসাদে করিয়া যতন করিয়া, বাবা, বাবা বুলে বুলে, মাঠিয়া মাঠিয়া, যতন করিয়া, সেবা করিয়া করিরি উহান দেহিয়া তানুয়ে তাইখাং লাগেসি। মাতিরিতা, ইমাগো হবাই আসিলিগো হে। অপারেশনহান করানির পিছেদে জবর অয়া নুয়ারিরিতা। তেও না গুঞ্জিরি, আমারও গুঞ্জানি না দিরি। হব্বাই আসিলি মানুগো বুলিয়া জিলক এগই দুঃখ করিরি। মালক উগরে পারিল মাহি যতন করিরি উহান দেহিয়া, তানুয়ে তাই হবা পেলা, হারৌ অইলা। খানি পিছেদে তানু বেলিয়া আহিলা। বেলিয়াতে আহিলা হাই, কপিলা গই জিলক উগর মেথং উহান সুপ পাহুরানি নুয়ারলো। বারে বারে নিংসিং অইরি, বাবা, বাবা, ও ইমা, ও ইমা, এরে লমইলে, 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 লমইলে বুলিয়া মাতিরি উহান। ও বা ঠিক নাজিরিয়া সেবা উহান করিরি থাং। সুপ না সৌয়া, সুপ হিন না পেয়া, মালক উগই কিসাদে অইলে নুঙেই পেব, উহান যতন করিয়া করিরি উহান দেহিয়া কপিলা গই নুংপাং অয়া চেয়া আসিলিতা। সুপ পাহুরে নুয়ারিরি, ও বাবা, ও বাবা, লমইল, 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 লমইল এহান। ইয়ারিহান কিসাদে অসেতা মোরে বাগেলে মি জবর হারৌ অইতৌ। আমি হাবিয়ে এসাদে আমার মালক বাপকরে সেবা করিক, যত্ন করিক। এহান মাতিয়া মি আজি এপেত্তম করলু। ধন্যবাদ।